Мӧдік пырися ни «Силькан» ӧктыліс сьыліссезӧс да творческӧй чукӧррез. Таво быдӧссӧ 89 — 89 участникӧс. Бытшӧм костюма, гора шыа сьыліссез коласын вӧлісӧ округись пиэз. Эта годӧ ми «Силькан» фестиваль йитамӧ культура вокӧт, а сідзжӧ мӧд годӧ ми отмечайтамӧ Коми округлісь юбилей. Гӧссез коласын Коми Республикаись, Удмуртияись, Марий Элісь творческӧй чукӧррез. «Ялпус Махум» нима фольклорнӧй семейнӧй котыр, нимсӧ позьӧ вуджӧтны кыдз «Вежа карись йӧз», локтіс Ханты-Мансийскӧй автономнӧй округись. Эта котырыс представитіс асланыс предоккезлісь важ годдэзся обрядовӧй сьыланкыввез. Мы представляем культуру обско-угорских народов, в частности, культуру своих предков. А в наших семьях предки как ханты, так и манси. Поэтому мы при возможности и хантыйские, и мансийские песни поём, также танцуем, играем на инструментах музыкальных. Кыдз шуис инька, сэтшӧм карын, кыдз Ханты-Мансийск, томжык йӧз чужан кыв вылын озӧ сёрнитӧ. Удж эта сьӧрті мунӧ дзир торья чукӧррезлӧн, а эта котырлӧн учӧтик участницаэзлӧ интересно быдӧс, мый йитӧм чужан кывкӧт. Мне иногда мама рассказывает про наших предков, и мне очень интересно. И когда я пою песни, то я, пока я пою эти песни, я и учу слова. Гажӧтісӧ асланыс творчествоӧн и Удмуртияись гӧссез. Валерия Иванова сьыліс ӧння кадся удмуртскӧй сьыланкыв. Я пою и на русском, и на удмуртском. Мне больше нравится на удмуртском. Ну, потому что русский это, ну, как-то, не знаю, а удмуртский там, ну, красиво это, слова красивые. Эта участницася локтіс посёлок Кезісь и баббезлӧн котыр. Мы привезли сюда народный фольклорный ансамбль «Мерчан», с перевода на русский это «Лён». Мы представляем удмуртскую национальную кухню, удмуртские обряды, удмуртские игры. Мы занимаемся чисто фольклором и чисто песнями, сбором песен, выступлением, пением нашей местности, северных удмуртов. Итоггез чулӧтісӧ учӧтжык челядь да ыджытжыккез коласын торйӧн. Сідз, 7 годсянь дасӧт годӧдз торья сьыліссез коласын медодзза места сетӧм Ханты-Мансийскись Мария Фоминыхлӧ. Дасӧт годӧдз творческӧй котыррез коласын медодзза места шедтісӧ фестивальлӧн гӧссез, Ханты-Мансийскись «Ялпус Махум» нима семейнӧй фольклорнӧй чукӧр. Ыджытжык солисттэз коласын медодзза места Удмуртияись Валерия Ивановалӧн. Ыджытжык челядьлӧн творческӧй чукӧррез коласын медбурӧн шуӧм Кудымкарись «Радуга» нима челядь понда центрись «Задоринка» нима вокальнӧй чукӧр. Уровень нынче получше и гораздо профессиональнее. Вообще очень были интересные номера. Видзӧтіссезсянь приз вӧлі сетӧм Юсьвинскӧй районісь Чинагорт посадісь Кирилл Лунеговлӧ. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.